Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Tahan Uji. Berdasarkan 1 Korintus pasal 3 ayat 10 sampai ayat 17. Ayat perenungan ada di ayat 14. Jika pekerjaan yang dibangun seseorang tu tahan uji, dia akan dapat upah. Sodara-sodara, dalam dunia yang su maju mati pung ni, kotong bisa dapat informasi apa sa dari internet. Termasuk karmana ko kotong bisa hidup sukses. Karmana ko kalo kotong berusaha, kotong son jato poko. Biar ada gelombang puku kiri kanan ju, kotong tetap dapa batahan. Jadi sekarang ni paling enak su, khusus bagi orang yang mau belajar. Belajar apa sa, semua informasi ada pono di internet. Tapi satu hal yang kotong son boleh lupa o. Apa? Kotong boleh belajar dari mana sa untuk kotong pung usaha, untuk kotong pung kerja. Tapi kalo kotong son dasarkan pada firman Tuhan, kotong pung hidup bisa ancor, dame sejahtera son ada. Kotong harus dasarkan pada firman Tuhan, pada apa yang Tuhan Yesus su kasi tunjuk lewat keteladanan. Nah, kenapa? Karna sukses di mata Tuhan son sama dengan sukses di mata manusia. Bisa sa kotong su hebat, kotong pung ekonomi ju su maju mati pung. Tapi kalo kotong pung usaha tu sonde didasarkan pada firman Tuhan, kotong ada maen paricuk, nah, itu sebenarnya kotong son tahan uji dari segi iman. Kotong son boleh kasi kotor kotong pung diri, kotong pung hidup, kotong pung tubuh. Karna firman Tuhan bilang, kotong pung tubuh ni bait Allah, tempat di mana Allah hadir untuk tuntun sang kotong. Allah hadir di dalam kotong pung diri. Batul. Contoh, kalo kotong bikin sesuatu yang bertentangan deng firman Tuhan, kotong pung hati son akan tenang. Sama ke ada orang yang kusu-kusu sang kotong. Weh, bosong su bikin salah. Su tau mana yang benar ju masi bikin bagitu. Tuhan son mau kotong bikin bagitu. Cuma kadang-kadang kotong tinggi hati ko son iko Tuhan pung mau. Di mata orang mungkin kotong terlihat sukses dan kotong ju makan puji mo mati. Ma kotong son bisa tipu kotong pung hati, tipu kotong pung diri sendiri. Bahwa kotong su pake cara yang salah, kotong su pericuk deng diri sendiri, kotong su pericuk deng kotong pung sesama. Jadi kotong son tahan uji dari segi iman. Dan karna itu kotong son patut dapat upah. Oleh karna menurut firman Tuhan, orang yang tahan uji tu yang akan dapat upah. Tentu dari Bapa di surga. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.